Kasha Rojas, Quiroga llaktamanta, paymi rikuchiripan imashinalla awaykunamanta. Está presente la candidata Kasha Rojas. Buenas noches con todos. Kasha Rojas hará la interpretación de la elaboración artesanal de lana de borrego. Kuya Raymipi kanakupanchik kay Cercado llaktapi. Este es Kuya Raymi, organizado por la Chijallta FICI. Antes de mi llegada, estuvieron mis abuelos que provenían de comunidades como Ilumán, Carabuela, en donde comenzaba a prosperar la producción de artesanías en lana. Ñuka nara kaypi wacharishkata ñuka hatukukuna Ilumán, Carabuelakunapi shina llankaywan ñawpaman llukshishpa katikashkarka. Este proceso, al igual que otros trabajos, requería el esfuerzo de toda la familia, desde el despertar al alba y comenzar el trabajo con toda la energía. Kay ayllukunaka tukuy llankay shina alli uramanta hatarishpa, tukuylla makipurashpa, shinchi shinchi llankashpa paktarina kashkarka. Para este proceso, el borrego se le trasquila la lana que servirá como materia prima. Kay ruraypaka llama millmata mutsurin. Chay llama millmata kuchushpa ña charikashkanchik llankayta kallarinkapak. En la taza se transporta la lana para separar la basura que no sirve. Pishkalkunapi millmata churashpa mapakunataka llukchishpa kana karka chikanpi. Llevamos esta lana al lavado en los ríos de la comunidad. Kay millmata takshankapak apanchik ayllu llakta mayukunapi. Se realiza el cardado con mucho cuidado. Allimanta pichanchik tukuy mapakunata kutichinkapak. Finalmente, llevarlo a tinturar con vegetales que den color y con eso confeccionar diferentes prendas y productos con diferentes utensilios e implementos hasta conseguir ponchos, gorras, fajas, cintas, tapices, manillas, sacos, medias. Maykarupi kashpa, uyaray waytaku, shunkupi nirpani, rikcha rikcha kanki, kurmi kurmi kushna, punchayak shamunki, kanta ukllashpaka, llakipachinkami, maykarupi kashpa, uyaray waytaku, shunkupi nirpani, rikcha rikcha kanki, kurmi kurmi kushna, punchayak shamunki, kanta ukllashpaka, llakipachinkami. actividades nos unimos todos como runas otavalos en cosas en común, como el equilibrio, conviviendo con la Pachamama, el sacrificio del trabajo y el ser pueblos y nacionalidades de la Sierra Norte del Ecuador pertenecientes al Chijallta FICI. En noches como hoy, unidos por una historia, por un territorio, por una celebración, el hoy, Kuya Ñusta. Chuskuniki candidata, ashtawankarin kay Cercado ayllu llaktamantallata kapan. Ella es Roselyn Oyagata. Makiwan waktapashunchik. Kuya Raymipa. Kuya Ñustapak Cercado akllarinapak. Roselyn Oyagata. Van a ir a una quebrada para lavar la ropa con agua. Kay pachapi ñami rikushpa kanakupanchik, imashinata yallishka watakunapika, ñukanchik tayta mamakunaka kay tsawar nipanchik chaykunawan takshashpa kawsan kapashka. Kaytami rikuchishpa katikupan. Paypa kusawantimi takshankapa rinakupashka. Ari, shinami ña takshashpa katikupan. Kay tsawarmantami kay jabón nipanchik, chaykunata rikuchishka kashpa. Shinami ña takshashpa katikupan kay pueblokunapi. Puntakunapika kay mayukunaman rishpa, rumikunapi takshan kapariyan. Kusakuka ñami warkunkapak apashpa rikupan. Shinami ñukanchik kawsaykunataka asha asha shinchiyachishpa katina kapanchik ñukanchik llaktakunapi. Luego de lavar, se van a bañar los dos y regresan a la casa felices. Ishkanti ña armashpa katinakupan kay mayukunapi tsawarkunawan. Shinami ña armakukta rikushpa katikupanchik. Warmi tiyaku, shinallatak kusakupash ña armashpa katinakupan. Shinami ña armashka kipaka uma watarinakuta churachishpa kanakupan. Chaypak kipaka ishkantimi kushilla wasiman kuyupan takshashka hindukunawan, shinallata paykunapash armashka. Luego de bañarse, pues, los esposos regresan a la casa, los dos felices. Esta es la participación de Roselyn Oyagata. La despedimos con un fuerte aplauso. Cercado llaktamanta Ana Liquinchana, pay rikuchikripan imashinalla kay yupaychaykunata paktachik hawa. Allpa mama murukunata karashkamanta yupaychaykunata kay shina paktachipan. Seguidamente nos hace conocer que existe el churu warmi y churu kari. Kuya raymipika kay killaka warmikunapa punllami kan. Shinallata tarpuna punllapashmi kan. Kay pachapika ñukanchika ishkay churutami charinchi, warmi churu, kari churu. Kayka warmi churumi kan. Kayka kari churumi kan. Kaypash kari churumi kan. Kayka warmi churumi kan. Esto quiere decir que el churu warmi y kari son muy importantes para la siembra, ya que la planta se quede firme. Inti taytalla, kanmari ñukanchiman punllan punllan kunuyachishkanki. Chaymantamari ashtakata yupaychani. Kuyayay, inti taytalla. Wayra taytalla, kanmari ñukanchima samayta karashkanki. Kanmantamari ñukanchika kawsanchi. Chaymantamari ashtakata yupaychani. Kuyayay, wayra taytalla. Yaku mamalla, kan illakka kay pachapika nima na kanchichu. Chaymantamari ashtakata yupaychani. Kuyayay, yaku mamalla. Allpa mamalla, kanpa hawapimari kawsanchi. Kanmari ñukanchiman tukuyta karashkanki. Kanmari ñukanchiman murukunata karashkanki. Chaymantamari ashtakata yupaychani. Kuyayay, allpa mamalla. Purificación con el palo santo y agua bendita. De esta manera quitando las malas energías para tener una buena vida y una buena cosecha. Kunanka muyukunata kushnichikrini sumaklla pukupachun. Kay kushnika kikinkunapa mana alli kawsaykunata alli kawsayman tikrachinkapakmi kapan. Alli kawsayta charipankichi. Shinapacha Ana Liquinchana ñusta akllarinapa kay yupaychaykuna kawsayta rikuchishpa kaparka. Enseguida continuamos con una dramatización sobre la preparación de la tierra para la siembra de nuestros granos con ayuda de nuestros hombres y mujeres. También escogeremos el maíz bueno y el maíz malo, pero no los vamos a botar. El maíz bueno será para sembrar. El maíz malo, como lo decimos, será bueno para hacer una chicha. Kay kuyaylla sarakuka kunan tarpunkapakmi alli. Kay ismu sarakuka, kay ismu sarakutaka aswatami aswarinchi. Kay hatun sarakutaka mutitamari shinakrini. Shamuychi kunanka aswakuta upyankapak. Shaykushkamari rikurinkichi. La siembra y el maíz dañado no se bota, es para la chicha cuando estemos cansados o con sed, para poderle disfrutar así. Maski kay aswakuta upyapankichi.